Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд Җаһнярҗин Светлана. Хальмгин урн үгин зөөр олна оньгт. Петербургин нарт-делкән экономикин форум эн саамд йир өргн. Ик төрмүдәр күүндвр давулсн деер нарт-делкән саммитд орс туульст орм бас олдв. Эн цага кинон үүлдәчнр энүнд ик оньг тусхаҗана. Сүл җилмүдт коммерческ халхас эн йир керглгдҗәнә. Ода болхла туульсин шин дүрмүд кергтә. Эднә тускар кесг хәләһәчнр медх зөвтә. Һардачнрин тоолсар, Әрәсәд эврә сойлта, онцта кесг регионмуд бәәсн учрар киностудьд күцәх тоот дала. Үлгүрлхд, Әрәсән режиссермудыг соньмсулҗах орм гиҗ Хальмг Таңһчиг зааҗ болҗана. Хальмгин баатрмуд, илвтә шовуд, шулмс, салькна болн теегин сәкүсн эздүд олниг соньмсулҗ үзүлх байн хальмг урн үгин зөөрин баһ әңг болҗана. Министрин келсәр, Хальмгт кинопроизводств шулун кевәр делгрҗәнә. Мана таңһчас һарсн улс Әрәсән блокбастермуд кехд орлцҗана. Орн-нутгин нертә кинон ик сурһуль төгсәҗәнә. Мана келн-улсин өвәрцтә фильмс бүрдәх зурата. Хальмгин ЖКХ-н болн энергетикин министр Андрей Сасыков Октябрин 50 җил нертә уульнцд тосхгдҗах дөрвн патьрта герин тосхлт шалһв. Эн тосхгдҗах шин герин хаҗуд бәәх һазрт сән таал бас тогтагдхмн. Эндр өдр подрядч герин ул болн уулын эрсин көдлмш төгсәв. Министрин дарук өөдән чинртәһәр болн цаглань әмтн бәәх гериг төгсәх даалһвр өгв. Әмтн сән таалта бәәрнд орх зөвтә, эн өөдән чинртә керг. Шин герт орх улс мана талас нәәлвр болн оньг үзх зөвтә гиҗ Сасыков темдглв. Региона зураһин негдгч девсңгәр 18 олн давхрта гермүдт бәәх 896 күн шин герт орхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин селәнә эдл-ахун министр Тимур Гаваев болн Октябрьск РМО-н толһач Басан Кубушев тутрһ урһх һазрт ус орулһна йовдл болн каналын бәәдл, услврин ус сордг станцин гидротехническ тосхлтын бәәдлиг бүрткв. Селәнә эдл-ахун министерствин то-дигәр Хальмгт дөрвн эдл-ахус 3,5 миңһн гектар һазрт тутрһ тәрв. Эн 2023-гч җиллә дүңцүлхлә 38 процент икдв. Энд Гаваев Узбекистанас ирсн инвестормудла эс олзлдг тутрһин чек хәләв. Энүг һазрт давсн һарад уга күртл тутрһ урһах кергтә болҗана. Иргчдән күцәх инвестор төсвин йовудт Восходовск СМО-н һазрт тутрһ урһалһна иргчиг үнлв. Хальмг Таңһчин зарһин эмчин церглт 65 җил болҗана. Эднә көдлмшнь зарһин йовудт эмчин шинҗлт бүрдәҗ давуллһн болна. Һол күцлнь зөв харлһна органмудт, зарһд, дотр-дундын кергүдин ведомствд чик кевәр керг күцәхд дөң күрглһн. Зәрмдән зарһин эмчин шинҗлтәс хәләҗәх кергин ашнь тогтна. Эврә кесг җилин дамшлтын тускар мана үүдәгч багд Николай болн Валентина Авдеевхн келҗ өгв. 1962-гч җил Горьковск фармацевтическ училищ төгсәсн хөөн Николай Васильевич Элстүр ирҗ, мана таңһчин тосхлтд эклҗ орлцсмн. 1971-гч җиләс авн 2013-гч җил күртл зарһин химическ әңгин һардач болҗ көдлсмн. Авальнь Валентина Авдеева Тамара Хахлынован нертә Хальмг эмчин училищ төгсәҗ, таңһчин больницин терапевтическ әңгд эмчин сүвч болҗ көдлсмн. Хөөннь 1973-гч җил үрвәр ирҗ, зарһин биологическ әңгд лаборант болҗ иргчдән өрк-бүл болх авальтаһан хамдан көдлсмн. Авдеевхнә күүкн Елена эк-эцкиннь хаалһар йовҗ, өдгә цагт Жемчуевин нертә таңһчин больницин клинико-диагностическ лабораторин лаборант болҗ көдлҗәнә. Валентина Ивановна 50 җил лаборант болҗ көдлҗ йовна. Хамдан көдлҗәх улс Валентина Ивановнаг медрлтә эрдмч, сән нәәҗ, сурһмҗлач, цецн күн гиҗ тевчнә. Авдеевихнә өрк-бүл таңһчин зарһин эмчин шинҗлт ик тәвц орулсмн. Кесг ачлврмудта улс олн җилмүдин йовудт өөдән чинртә эрдмчнр болҗ бийән үзүлҗ, шин үйнрт цецн сурһмҗ өгдг ах үйнр болв. Эндр өдр көдлҗәх баһчуд эднә кергиг цааранднь давулҗана. Аҗин Светлана, Мөңкнә Эльзәтә, Цуглина Владимир, Ушин Очр. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Таңһчин правительствин ахлачин дарук, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министр Марина Эльзятиева Элстин ар-деед үзгт кишгтә өрк-бүлмүдин сквер секлһнд орлцв. Эн седвәриг Хальмгт «Опора России» олна организацин күүкд улсин бизнес делгрүллһнә комитетин гешүд өгсмн. Вице-премьерин темдглсәр, таңһчд иим седвәртә, шунмһа кевәр кергт орлцдг өрк-бүлмүд олн. Эдн өрк-бүлмүдин чинр үнлҗ, олнд тархаҗ йовна. Скверд бичкдүдин талвң, сандлмуд, хог-богин сав углгдв. Дәкәд болхла, өрк-бүлмүд субботникт һарч, 40 альмна, кедмнә, хусм болн җөөлн цаһан модд суулһв. Элстин администрац тоод орад уга өлг-эдин эздүд хәәҗәнә. Администрацин толһачин дарук Юлия Алакшанован келсәр, өлг-эдин эздүд амр кевәр эзнә эдлврт өлг-эдән орулҗ чадҗана. Эн тал мөңгн угаһар тусхагдхмн. Росреестрин заллтын ахлачин дарук Рустам Наврузовин темдглсәр, таңһчд өдгә цагт эзнә тоод орад уга 57 миңһн объектмуд бәәнә. Энүнәс 15,5 миңһн объектмуд Элстд. Давулсн керг-үүлдврин ашар кадастрин тоод орад уга өлг-эд муниципальн эдлврт орад чигн бәәхмн. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.